Le Pathien thu Korinth khatna bung 9 chang 16-na kha ei innghatna a nih a. Chang 16-na tiem loin a chung meta inthokin a hnuoi tieng tlawmte tiem sain Pathien thu lo ei ngaithlak ei tih. Korinth khatna bung 9 chang 14-a inthokin a hnuoi tieng kha. Pathien thu lo ngai ei tih. Chuong ang tak chun Lalpa chun chanchin ṭha hriltuhai chu chanchin ṭha chu an fak hmuna dinga a ruot a nih. Nisienlakhom kei chun chuong chu pakhat khom ka hmang naw a nih. Ka chunga chuong anga an thawna dinga ka ziek a ni bawk nawh. Tukhomin ka insuong hi iengkhom ni loa an siem nek chun thi el lang ka ta dingin a ṭha lem si a. Chanchin ṭha hril lang khom suong ding hrim hrim ka nei si naw a. Thaw makmaw ka chunga innghat a ni si a, chanchin ṭha hril naw lang ka chung a rik ding a ni si a. Chu chu mani ditthlangna ka thaw chun lawmman ka nei a nih. Nisienlakhom mani ditthlangna lei a ni si naw chun chanchin ṭha enkawlna sin hi inkawltir el ning ka tih. Ka lawmman chu ieng am ni tang a ta, chanchin ṭhaa ka thuneina chu ka hmang zo nawna dingin, chanchin ṭha ka hril hin hlaw boa chanchin ṭha rawng ka bawl theina hi a nih. Lalpan a thu mal mi sawmpek raw se. Tirko Paulain chanchin ṭha hril naw lang ka chung a rik ding a ni si a. Woe to me if I do not preach the gospel. Woe, W-O-E, a hmang. Hi hi Bible-a Thuthlung Hlui dam, Thuthlung Thara khom. Hi ṭawng hi rapthlak tak a nih. Woe to me. Ka chung a rik hle ding a nih, ka chunga ieng ang rinumna hmang tlung ding ka hril thei naw a nih. Chanchin ṭha hi hril naw lang chu chung rikna nasa tak ka chunga tlung a ta, ka hringnun hin a tuok ding a nih, a tina a nih. Tirko Paulain chanchin ṭha hril lang khom suong ding hrim hrim ka nei naw a tina hi a context a um a. Tirko Paula tirko nina kha Korinth khuoa kohranhai khan an ringhel rum rum chang khom a tam a. Tukuma Korinth hnina inchukna khom hin tirko Paula dodaltu Korinth khuo khan group nga an um a nih, ei ti kha Judaizer dam le a dang dang, Sophists ei ti hai, chun Gnostics ei ti hai damin tirko Paula kha soisel nasa taka tirko nina khom tirko a te hle am a nih, tirko tak tak naw ti hai, ṭawngbau thiem taka kohran mipui a phunhai lai a hril khan a kohran phunhai ngei khomin an ring ang thuk thukin a um a. Kha lai khan a ṭhenin hlaw hmuna ding ringawta chanchin ṭha hril a nih. Annawleh hming inthangna dinga popularity, inlar inthang a nuom leia chanchin ṭha invakpuia hril a nih ti hi tirko Paula chunga khan ngaidan ṭha naw tak, indik naw tak a um a nih. Chulei chun tirko Paulain tukuma Sunday School inchukna khom ama le ama an hrilfiena kha tam tak Isu Krista tirko a ni zie kha a confirm-na ding le a detna ding khan ama le ama an hrilfie ngat ngat a nih. Chu chu hril sawt loin tirko Paulain hi taka hril tak chu, tirko ka ni leia chanchin ṭha ka hril a ni naw a, kan hawk leia ka hril khom a ni naw a, hlaw hmuna dinga ka hril khom a ni naw a, ka hming inthangna dinga khoma ka hril a ni bawk naw. Thaw lo thei lo, makmaw ka chunga innghat thupek a ni leiin chanchin ṭha hi ka hril a nih. Chu chanchin ṭha chu hril naw lang, khekpui naw lang, tlanginsampui naw lang, ka chung a rik hle ding a nih tiin a puong lang a nih. Tirko Paula chun thaw lo thei lo ka chunga innghat chu chanchin ṭha hril hi a nih, a ti nang chu a nih. Chanchin ṭha hril naw lang ka chung a rik ding a nih ti. A chung kha a rik ding a nih ti kha a hriet chieng hle leiin Tirko Paula'n chanchin ṭha hril dinga tir lui ka nih. Puting thafanna Tirko Paula'n hi ṭawngkam hi a khek suok a ni naw reng reng a, sung tienga Pathien lunginsietna, Pathien lunginsietna zara a nun po po tlak danglama um leia, sung tienga inthawka tawrtu um leia hi ṭawngkam hi a sak suok thei a nih. Chanchin ṭha hril hi ka mawphurna hrim hrim a nih, thaw ding makmaw, lo thei lo. Ka chunga innghat a ni leiin ka thaw naw chun ka vangduoi ding a nih, ka chung a rik ding a nih, a ti a nih. Isu Krista chanchin ṭha hril loin thlamuong taka chungin ka um ṭawk ṭawk thei naw a, ka'n za zawk zawk el a nih, a tiin a tluk bawk a nih Tirko Paula hin. A ropui khawp a. Chanchin ṭhain hringnun a tlak danglam tahai hringnuna hmasa tak ei hmu chu an um ṭawk ṭawk thei ta naw a, chanchin ṭha hril dingin an inza zawk zawk a nih ti hi Tirko Paula ṭawngkam le a hringnuna inthawkin first point-a hmu ding inchuk thei chieng taka ei hmu chu a nih. Chanchin ṭha zara chatuon hringna nei tahai chu muong takin an umhmun an ṭhung ṭawk ṭawk thei ta naw a, chanchin ṭha hril dingin sungril tienga inthawkin tawrin an um a, chu chun chanchin ṭha an hril tir hlak a nih ti ei hmu a nih. Chu chu a dikna tam tak hril ding vawizan hin, hril ding tam tak hril seng lo ei nei. Chanchin ṭhain an hringnun a tlak danglam tahai, chanchin ṭha leia um ṭawk ṭawk le muong taka ṭhung thei ta lo missionary ropui tam tak el inzawt ding. An biography khawm ei tiem tam tak an um. Hudson Taylor, China rama a in le lo muong tak le inhawi taka um thei kha China rama a thi dim, a thi naw dim, iem a chang dim hriet ni loin China rama chanchin ṭha phur lut dingin a fe. William Carey, India ram a, a film khawm ei en hlak kha maw, hril naw ning an chanchin. Harsatna tam tak tuokin India ram hung tlung khan mi sawiselna le that tumna hai dam, a nauhai chen khawm an suffer a, a nuhmei hrisel nawna, malaria-in an vawi a. Amiruokchu chuonghaiin chanchin ṭha an hung phur lutna zara chun maw, India ram khawm Bengali-hai khawm Holy Bible an nei pha a, chanchin ṭha hung phur luttu William Carey, missionary ropui, vawisun ni chena a chanchinin mi lungril tawk em em le hne taka chanchin la um zing legacy a maksan chu. A kuthnung tam tak India ram khawm hmu ding Christian institution khawm tam tak a um a nih. David Livingstone hai dam, England ram, nisa hla seng naw ram ei ti. Ram inhawi em em mi'n an hril hui hui maksanin, Krista chanchin ṭhain a hringnun a tlak danglam leiin chu chu maksanin Africa ram ngawpuia selfa hai umna a pan ngat ngat a nih. Chanchin ṭha damna thu chanchin ṭha a kawl ta leiin chu damna chanchin ṭha ama hringnun sukdanglamtu chun an ṭhung tir ṭawk ṭawk thei ta naw a, fe suoka chanchin ṭha la hre nawhai kuoma hril chu invawina le Adoniram Judson Burma rama harsatna tam tak el hrisel nawna le mi vuokna le tuorin chanchin ṭha phur lut a, mi tam takin chatuona hringna an nei pha a nih. A dang khawm hril ding an tam taluo maw. Chuonghai chu iem ei ni a, Tirko Paula'n a hril angin chanchin ṭha hril naw lang ka chung a rik ding a nih ti an hriet chieng a, chanchin ṭhain an nun a tlak danglam pek a ti an hriet leiin, hre nawhai invawina le lainatna an nei leiin an umhmuna an in inhawi takhai khawm um ngam ta loin ram pilril le hmun rinuma fe suokin chanchin ṭha an vak vaipui. Titanic lawng, lawng pil thei lo, unsinkable ship an ti hiel kha lai huna khan a siemtuhai khawm an chapo em em a, luxury ship a nih a, sawng tam tak el, thil chi tinreng kha kha lawng lien. Amiruokchu New York pana an tawl dawk ni khan Atlantic tuipuia iceberg a tawk a, lawng se thei lo ding le tui sunga pil thei lo dinga chapo taka siemtuhaiin an hril kha. Iceberg lien deu el tlangrawl hi tuia a hrut a, lawng a pawp a, lawng a koi dar ding an tak. Chu taka chuong mipuihai po po chu, mi passenger 2224-in chuong a, thi hmabak vawng. Lawng kha hieng hin a pil tur tur a, Atlantic tuipui dum ngek nguk, hring ngel ngul. Chutaka an thuk ding dan khawm chu hril ding lo. Chu lawnga chun lawng le chun a ruolin an khawl lut ding a na. Thlaphang um tak ding a nih. A film khawm a en a. Chutaka chun Scottish pastor pakhat chuong a, John Harper an ti a. 2224 chuong lai khan 710 char an dam suok a. Kha ṭum khan lifeboat kha an lo chawi tlawm leiin an inchu a, an hringna san suok tumin a film a en vawng, hril sawn naw ning a. An innawr buoi a. Hmun tin hmun tanga an intlan kukal mup mup a, chuong lai chun Pastor John Harper America rama thuhril dinga fe ve kha lawnga khan tuoksietna khan a ṭhang ve a. A thi ngei ding a nih ti a hriet a. Mipui tam tak el thlaphanga thi ṭia inlap hai kuoma chun a tlan inlawn a, chanchin ṭha a hril mawl mawl. A dam khuosuokna ding le thlamuong taka lifeboat inchu a, a hringna sansuok tum lem loin thlarau bohmang tam tak lawnga chuong tuia lawngin a pilpui ding hai kha lainatna nei leiin mi buoi sup sup lai chun Isu Krista i ring tam, Isu Krista ring la sandamin um i tih ti a va khekpui char char a, lawng kha hung pil a, lawng a koi dar khan, lawng koi darna hleka khan an tul a, midang khom tam tak kha thi nghakin lifeboat-a chuong ve phak lo hai kha an sawn pei a, chanchin ṭha a hril mawl, a thi tawp chenin, a thi chenin dingin chanchin ṭha a hril. Chanchin ṭhain an nuna danglamna an thlun tak tak ta hai chu chanchin ṭha hril an mawphurna an sie tawp. Hril loin an um thei naw a, chanchin ṭha kha puong darin hre lo hai kuoma, hre ta hai kuoma khom chanchin ṭha kha thu chu hril rawh, a huna khom, a hun naw khom Pathien thuhril kha an invet chil tawp a nih. Chuleiin chu nei nei hai te, Isu Krista thisen zara, Isu Krista hmangaina chanchin ṭhain ka nun a tlak danglam ta, piengthar ka'n ta, chatuon hringna nei ta ka'n ta ti hai po fe khom ei na voizan hin. An leh iem a na, chanchin ṭha hrilna kawnga hin, chanchin ṭha hril nekin mi dem zut zut hi ei la hril nuom lem am a nih? Ei um huna muong takin. Chuleiin chun chanchin ṭha hrilna invoi ei tiu. I nun, ka nun, chanchin ṭhain a mi tlak danglam pek tak tak a ni chun chanchin ṭha hrilna sin hi ka mawphurna a nih. Ka thaw makmaw ni, ka hril naw chun ka chunga rik ding a nih, ei ti thei ve ding a nih. Voizanin kohranin ei thaw ding poimaw tak chu iem a na? Kohran ei umna san hi iem a na le? Ieng thaw dinga kohran hi indin am a nih? Biekin bawl insi competition ang deua tu am a ropui tak ti biekin bawl ringawt am a nih? Annawleh biekin le a pu le a compound chei mawia chanchin ṭha hrilna sin ngaituo reng reng loa, annawleh program dang dang induonga, annawleh thil dang dang thaw am a nih? Ni lo e, biekin bawl khom a poimaw. Kohran insukdetna dingin building bawl hai khom a poimaw, program dang dang khom buotsai poimaw. Amiruokchu chuong hai po po neka poimaw hmasa tak, kohran mi sawt, kohran sin poimaw hmasa tak chu Isu Krista thina le a thonawkna chanchin ṭha hril hi a nih. Kohranin a thaw ding pumpui a hmasa tak, a dang hai chu secondary a nih. Ieng anga ropui building ko, biekin nei naw inla khom, chanchin ṭha hriltu, chanchin ṭha hrilna a invoi kohran ei ni chun maw, Pathienin, Pathien thuin a dawng nasa lem ei. Tulai chu biekin a ropui le a mawia ei intlansiek ni awm takin, biekin ei bawl ṭha deu deu a, a ropui deu deu a, sunga inkhawm ding ei tlawm deu deu ti hi ei hriet. Chuleiin chun chanchin ṭha, nanga nun le, nanga hringnun le, ka hringnun a tawp taka a mi sukdanglam pek tak tak an ta chun chanchin ṭha hi lo thei loa, i sin le ka sina ka mawphurna a nih, hril loin ka um thei nawh. Chanchin ṭha khekpui loin, hril loin, thlamuong tak le hadam takin ka ṭhung ṭawk ṭawk thei nawh. Tirko Paula'n a ti angin ei ti ve a ṭul a nih. Isu Krista chanchin ṭha hril a poimawna san Isu Krista thupek a ni leiin a poimaw a nih. Mihriemin a hril ringawt ni loin, hnuoia lalhaiin Isu Krista a thina le a thonawkna chanchin ṭha hi khawvel hmun dang danga fengin ta in hril ding a nih an ti a ni naw a. Ei thi aia thi, a thonawk Isu Krista thupek a ni leiin a poimaw hle a nih ti hi hre thar ei tiu. Khawvelin thupek a siem rawp hlak lalhai damin thuneituhai damin ei zawm el a nih. Thupek chu zawm a ni el, ei thaw ding chu. Hudson Taylor-in thupek ropui tak hi kohranin ei thaw dim, ei thaw naw dim tia inngaituo ding a um ta naw a, thupek a ni leiin thaw el ding a nih a ti. Chanchin ṭha hril dinga Isu Krista'n thupek a mi pek hai a nih ti hi voizan hin hre thar ei ta. Chanchin ṭha hril hi Isu Krista thupek a ni leiin, thupek mi petu ropuina dam, inzaumna dam hi hrein, a thu hi awi lo thei lo ni ti hi ei hriet sa ka nuom bawk a. Vawisun hin eini laia mi pakhat Churachandpur SP-in zinga office-a hung ro ti hin chu a fe naw ei um ka ring. Thupek mi pe sien lekha hmu inla. SP amanih, Churachandpur DC amanih, India Prime Minister amanih, US President amanih, chuong hai po po neka thuneina neitu le chungnung lem hnuoi le van siemtu Isu Krista ei aia thi pa hin, ka thina le ka thonawkna chanchin ṭha hi khawvel po po a fe unla, inhriettir ro, hril dar ro, a ti. Chuta chu tirko Paula'n a man chieng leiin, chu thupek chu ka phur suok naw chun ka chunga rik ding a nih, a ti a nih. Voizan hin ṭhalai, nupui papui ei reng hin iem a na ei mamaw? Ei kohran Reformed Presbyterian Church North East India vision le goal chu Pathien mission phur suoktu kohran a nih. Pathien mission phur suokna le inzawmin kohranin iem ei thaw tak lua, ei ṭhang lak dan hi ieng ang chi am a na ti khawm hi insui kir a hun ta de. Mission thlura ei rawngbawlna khawm u ve a ve la ti lo le, ieng chen am ei phak, khawlai lai am rawngbawlna nei ti la hre lo khawm, kohran member lai khawm ei la um el thei. Pathien mission phur suoktu. Pathien hi mission Pathien a ni leiin, a lungril a ngaituona reng reng mission a nih a. Chu Pathien mission tak chun iem a na ei ti chun, khawvel ama kutsuok le mihriemhai a dit dan ang taka a siemhai, anni helna lei le an ditthlangna ngeia suol thaw a, ama le lo inṭhe ta hnunghai sansuok an ni theina dinga a Naupa Isu Krista a tirna chu a nih Pathien mission. A tir Pa, a Naupa Isu Krista chun a tir ang takin, Pain mission a pêk po po chu cross lera khan a fulfill ta a. Phumin a um a, a thonawk a, van tieng a kai tawmin chu a thina le a thonawkna Chanchin Ṭha hril dar ro tiin thupêk a mi pêk a nih. Chu thupêk nêka poimaw thupêk dang rêng rêng a um naw leiin, thupêk mi petu hi inza ngai ta, zawm ei tiu a. Ei theina ki senga vawizan missionary convention ei hmangna inthawk, tu kuma inthawk hin inngaituo tharin mimal tinhai khawm, ei kohran kum 50 Golden Jubilee ei tlung ṭepa hin, a tira inthawkin mission rawngbawlna ram thima mission field ei hawng a. Chutaka inthawk chun ieng ang am ṭhang vena ka lo nei ta a aw. Annawleh kan sungkuo te hi mission rawngbawlna hin ieng am pêk ve kan lo nei ta a, ieng am contribution kan lo nei ve ta a aw, ieng chen am kan lo ṭhang ve ta a ti hi inngaituo ding poimaw tak niin ka hriet. Missionary kohran, missionary church intiin ei lo indin a. Missionary rawngbawlna sina hin liem ta, vawisun ni chena hin ieng angin am ei ṭhang ruol a, hma ei lakin ruol a ti hi insui kîrna ding, eini le eini inevaluate-na ding poimaw tak an ta naw am a ni ti hi vawizan hin mission convention-a hin ngaituo tlang ei tiu. Chanchin Ṭha ei hril nawkna ding san poimaw tak chu Rom bung 1 chang 16-a tirko Paula bawkin, Chanchin Ṭha chu kan zapui si naw a, tu khawm a awihai ta dinga sandamna dinga Pathien thilthawtheina. Chanchin Ṭha ei hrilna ding san poimaw tak laia pakhat nawk chu Pathien thilthawtheina ni tlat leiin ei hril ding a nih. Chanchin Ṭha ei ti hi thurawn ṭha satlie el an naw, sakhuona inchuktirna ṭha el an naw a. Thilthawthei, Pathien thilthawtheina na, ru le chang, mihriem ngaituona po po, mihriem lungril ngar khawm hriek dara sukdanglam theitu Chanchin Ṭha leiin khawvela hin hril dar a poimaw a nih. Khawvel po po fe unla, thilsiemhai po po kuoma Chanchin Ṭha hi hril ro. A hril chu ei mawphurna a na, hril ei ta, ei mawphurna thaw tlak ei tiu. Einin mihriem kha ei va sukdanglam thei nawh. Mi lungril chite khawm ei va hemdanglam thei nawh. Amiruokchu Chanchin Ṭha hi hril ro a ti leiin, a hril ei mawphurna tak kha hril ei ta, thilthawtheitu Pathienin a thu sukhring a ta, mihai hringnun a thlak danglam el ding a nih. Chu chu ring zo ei tiu. Ring zo takin Chanchin Ṭha hi hril dingin ei u reng hin, ei reng hin inbuotsai thar dingin ei infiel a nih. A tawpna dingin Chanchin Ṭha hmangin sungkuoa kîr thar ei tiu. Ka hnunga thuhriltu pangin lo ma, ram thim hmun dang dang ei hrilna ding hung hril an tih. Vawizana a bik tak le ur taka ka focus nuom chu sungkuoa Chanchin Ṭha hmangin kîr ei tiu. Sungkuo hi a inthlada ta em em niin a lang. Nu le pa, a khawvel ṭhen fe dan ei en a. Sungkuo uksak ta lo nu le pa, sungkuo ngaisak lo nu le pa, Chanchin Ṭha hrilna hmuna sungkuo hmang ta lo, sungkuo tam tak ei um ta lei hin, ei kohran, ei khawtlang, ei ram, ei hnam a se zo an ta. Suol ngaina bit zo an ta, ti hi vawizan hin hriet theina um leiin, tho ro. Nu le pa, ṭhalaihai khawm inla, sungkuo hin inṭan thar ei tiu. Sungkuo hi Chanchin Ṭha ei hrilna ding mission field hmasa tak a ni ti hrein, mission field hmasa tak inṭan thar ei tiu. Ringtu Christian popohai hi missionary ei na. Ringnawtu Chanchin Ṭhain an nun a la thlak danglam lo popohai hi mission field an nih, a ti a nih. Chu le inzawm chun, ei inlawina sungkuo seng, insung seng hang ngaituo ngei ei tiu, ngaituo veng veng ei tiu vawizan hin. Mission field iengzam an la um ding? I insunga mission field iengzam a la um ding, ka insunga mission field iengzam um ding? Ei rengin ei sungkuo seng kha hang ngaituo ngei ei ta. Hi taka a hril Christian popo a ti hi Christian, nominal Christian an ni lo. Chanchin Ṭhan an hringnuna, a tak taka inthlak danglamna an tlungtir tahai popo chu missionary an na. Chanchin Ṭhan an nun, an hringnun a la thlak danglam lo popo chu mission field an nih, a ti a na. Chu le inzawm chun, inthuk metin hang ngaituo inla. Phairam Presbytery-a, 2025 census-in sungkuo 602 ei um a. Chu family 602-a chun member, RPC member popo a pumpui ka hril nawh. Phairam Presbytery sunga 2891 member ei um a. Tukum census ei la thaw. Sungkuo 602-a chun, in tina, sungkuo tina chun mission field iengzazam a la um tawl ding ti hi ngaituo tham a nih. Chanchin ṭhan, ṭhalai khawm ni raw se, nu le pa khawm lungmuong churin um da le, um naw ngei ei tiu. Ei nauhai ṭhalai hla pawlin chu ka active deua an va ṭhang leiin, lungmuong churin um naw mei in, inkhawma, inkhawm zan zat an fe leiin, an hringnun kha chanchin ṭhan a thlak danglam pek tak tak am ti hi ngaituo ding poimaw lem chun. Ṭhalai pawla active deua ṭhang zing an hal chu hmu thei zing. An kop le kai an thaw thei a nih. Amiruokchu khanghai kha chanchin ṭhain an hringnun thlak danglamna le sukdanglamna an nei naw leiin maw, a tawpa chu sietna'n a zui tho tho a nih. A hung inlang tho tho a nih. Chuleiin chun an hnu hma hin sungkuo tin inen fel ei ta, nu le pa khawm inen ei ta, ei insunga hin thlarau bohmang mission field sansuok ngai iengzam an la um tawl a ti hi thil ngaituo ding poimaw tak a nih. Ei khawvel ei neina, iengkim a hmasawnna, technology khawm, fashion khawm, fak ding dawn ding khawm, ei khawvel fe mek chena hin maw, ṭhalaihai, nupui, ṭhalaihai chau ni lo, nupui papui, a tu el ta ding khawmin tluk theina le Pathien thu a inthawka hla taka lo va um theina tam tak, a mi kei det det theitu hi tam tak a um an ta. Amiruokchu maw, chanchin ṭhain hringnun a thlak danglam tak tak hai chu maw, ieng thil khawm hung tlung sien la, ieng ang thlemna khawm, ieng ang changkangna khawm hung tlung sien la, a hnuk hning ngai, det takin Pathien thutaka an ngir del hlak a. Amiruokchu mi tam tak hieng hin an fe hu hu a nih tulai. Thaw ro, unau dit takhai. Sungkuoa inṭan thar ei ta, sungkuoa kir thar ei ta, ei nauhai, annawleh ei nuhmei amanih, ei pasal amanih, chanchin ṭhain a hringnuna danglamna indik taka a la tlun nawna mission field ei um a ni chun, chanchin ṭha inhril ṭan thar ei tiu. Chanchin ṭha thil thaw thei a nih. Lungril taka Pathien kuoma tlu luta Pathien rawna invoina neia, ṭawngṭaina le in thaw a ni phawt chun sansuok ngei ngei ei tih. Thil thaw thei chanchin ṭha ni tlat a nih. Chuleiin insunga missionary ropui tak ei ni ti hi kohranin hre thar seng ei ta. Ei insung senga ei ṭan thara, ei insiem ṭha chun maw, ei kohran khawm a va inhawi awm de. Chanchin ṭha hril darna sina ṭhanghar ta ngei ta. Nasa nawk zuolin mission rawngbawlna khawm ṭhang la tlang ta ngei ta. Thaw hlawk ta ngei ei tih. Chanchin ṭhan nun thlak danglam tak tak loa mani mihriem teimakna fawma, teimakna inkhawm amanih, thawlawm pek amanih, annawleh a mawi naw i, a mawi zawnga thaw ringawtna hin maw, sawt tak an fe thei naw. Ti ring ei ta, Lal David ral doin a fe a, sipaihai le hung kir tieng khan Ziklag khuo kha an lo run a, nuhmei, nu le nau, ran ruolhai an rengin an lo ṭhuoi hmang a, sal an lo ṭhuoi. Lal Davidin a hung kira a hung tlung chun a lungril a na em em a, bawkkhupa Pathien kuoma hnawt lang hnawt phak ka ti? Hnawt rawh, hnawt phak i tih a ti a, a ti ang ngei chun a hnawt ta char char a. Nu le nau, a nuhmeihai, kha khuoa thil um popohai lo fen faituhai khan va hnawt phak a, a hung ṭhuoi kir nawk vong. Leiin ei ni khawm sungkuoa ei nau le tehai mi tam tak el ei khingpui Diabol Setanin ral laka mi lak hmang pek mek lai hin chanchin ṭha hnawt ei ta. Ṭawngṭaina le hnawt ei ta. Nasa taka Pathien kuoma tlu lutin insunga a inṭan thar seng chun hla taka fe hman ei sansuok ding a nih. Chutaka chun Pathien ropui ta ei insunga. Rawngbawlna dingin inpe thar ei ta, hlim le lawm takin. Chanchin ṭha puongdarna sina hin sungkuoin a inhmang thei ding a nih. Chu ding chun vawizan hin Isu Krista thupek, fe unla khawvel popoa ka hmangaina chanchin ṭha hi hril ro a ti hi thuawi takin zawm tum ta ngai ei tiu. La ursun ei tiu. Ngainep naw mei ni. Isu Krista thupek an leiin, chu chu ei thaw naw vei vei chun ei chunga la rik ding a nih. Ei insunga sietna rapthlak tak tak khawm a la hung tlung thei a nih. Tirko Paulan, chanchin ṭha ka hril naw chun ka chunga rik ding a nih, a ti angin. Chanchin ṭha hril hi invoi tharin, ursun taka hi thupek ropui hi la seng dingin Pathien hmingin ei infiel. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se.